Google ni pura khusi wng suka ang pura. Ani channel o onek problem wng tongkha, aboni bagwi ang vlog se ma khailiya. Ei tola khan. Ta khainiyang. Nagidi. Hi guys, norok jotono no lam sugo ani taisa kwtal vlog o. Hinkai ang onek din pore tini taisa vlog khaika, hinkai tamo hinka ani channel o onek problem wng tongkha, aboni bagwi ang vlog se ma khailiya, tamo jani kaisa video upload khai rwjagwi ani channel pura ingko ek saptani bagwi bondo khai rwjakha, hinkai aboni bagwi vlog se ma khailiya. Hingke obo tini simi khe taisa start khaisinai ang. Hingke ang taisa norokno onek ani kaisa manwi phaimani, obo norokno phunuknani bo ma phunukya, pura onek ekdom bwkha dukhu nangjak. Hingke ang tini khe norokno phunuknai, tamo manwi phaikha ani. Hingke norok kisa vlogno chaya sak nai tongdi, hingke chwng tini tam tam khainai obo phunuknai. Hingke chwng tabuk khe mai bulung berai lai tongo, mai nai lai tongo. Mai ha kheto vlog start khaio ta ang, hinkai norok kisa chaya sak nai tongdi, hinkai ano kisa support khaidi norok, hinkai chajak hinkai ba like khaidi, tei share khai rwdi video no, hinkai subscribe bo khaya kung, hinkai kisa khai kwlangdi, aswk request naidi, ani bwsa khe kongrai se wngjak bejal khai tongo. Khaikhe na vlog. Hingke chwng tabuk khai kisa berai lainai, hingke norokno kaisa manwi phunuknai, ang ani tamo manwi phaikha, abo phunuknai, hingke nai tongdi, hingke mairok phunuk ano. Yang khe mai bulungo berai nai tongo chwng, naidi. Mai onek naithothok wngkha, hingke ang onek din vlog ma khaiya, aboni bagwi norokno phunuk manliya ta, tabuk khe pura alaima somoi. Yang rogo sujak tei naithotok wng tongjak. Nokha bo kisa kisa kosom wngjak. Watwi da phaino sai maya ta. U yang side o kosom, yang side o khai naithok wng tongo. Haidi. Yang khai mai. Mai bo naithotok wngjak pura. Aswk khe naithok pura bwkha se santi wngo. Yang taibo naithotok. Yang hai chini nok khungja susuru. Hingkai chwng tabuk ani bwsano kisa ang berai rwgana. Khe norok nai tongdi, logi rwi tongdi. Chwng tam tam khainai jotto phunugwi tongnai. Hingkai onek din pore ang vlog khaio. Kisa norok kisa chaya sak naidi. Ang tam tam khainai. Oh guys, norokno phunukna bagwi ang phaikha taidi. Iko. Ani AdSense pin phaikha Google ni, pura khusi wng suka ang, pura suke onek din ang pura wait khai suka bono. Ani bwsa khai tam jani kongrai ni bai bejal khai. Hingkai onek wait khai suka ang, oboni bagwi pura chinta nangmani, chinta nangmani pura. Tai channel o bo tamo ahai wngkha, hingkai onek chinta nang suka, tam jani wngno wngya hinwi kiri suka. Hingkai norok bo support khaima bagwi norok jotono no hambai, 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 pura bwkha bai hambai ma rwo. Ano taisa bwskango agokna bagwi kisa support khaidi norok. Hinkhe ani AdSense pin phaikha ano kisa bwskango agokna bagwi teibo wngkha da norok. Norokni support mankhe se ang bo teibo kuchugo kanani. Hinkhe norok support khaidi, hinkhe norok aswk din support khai tongma bagwi bo hambai. Hingke tabuk khe norok vlog continue nai tongdi, hingke continue khaikhe na. Guys, tabuk khai kisa berai rwna hinwi ongkhorlaikha, ani bwsano berai rwna hinwi. Bo bejal khai tongkha beraina hinwi, kok ukulogo naidi bwswk naithotok, chini ukulogo mairok. Hingke nokha bo bwswk naithotok. Somchai phaijak, watwi phaina bagwi naithotok wng tongmani phaisingo. Hingke naidi amda. Hingke chwng kisa berai laikha na norokno bo phunuknai. Tam tamo khainai chwng berai, tam tamo phunuknai nai tongdi. Yang para phaising kisa beraina hinwi phaikha, naigidi pun rok aro chai tonglaio. Pun kosom mamang. Nobar hing hing khe aram khe phaio. Ekdom watwi phainani bap bap. Nobar phai tongo. Pura aram nangsugo nobar. Thanda khe. Ta khainiyang. Yagidi. Guys, tabuk hinkai kisa ani bwsano berai rwi phaikha. Berai rwi wak rok mai rwkha, wak rok adar rwi, chobwi ingkoi kwlangwi phaikha, tabuk khe mai mui songnai ang sarikni. Hingke tamo mui songnai norokno phunugwi tongnai, norok kisa nai tongdi. Ang bahai bahai khe mui rok songo, borok joto phunugwi tongnai. Hingke kisa nai tongdi, tabuk sanja wngkha naidi, andar wngsaka, nokha naidi, nokha kosom wngjak watwi phaina bagwi. Iko. Watwi phaina. Mai bok sai rwkha tabuk sarini. Hwnkhe mui khe tamo songno phunuknai. Ma sai phunuk. Do ready, one, two, three, ta khai tong lang nwng. Ma sa di. Ta jana hoi jakha. Hi ma sa. Ba, ba. Tera. Hello guys, singara hi. Hey. Hello guys. Bah, nege di, nege di. Hey, hey, hey. Phasra, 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 pura phasra. Chuli chala gomani. Guys, tabuk khai mui rok mai song baiwi, mui songwi tongo milok mui. Hwnkhe eko thok bai. Hochi chungliya thapa bo. Hot subui nai gana. Chungkha. Bol rwi rwkha. Ki hoise? Songte tai kaisa mui khaina naio, omelette. Tokti omelette eko oro moso. Wngkha piyaj rok swnamwi ready khaijak, oro mix khaijak. Sutwi rok rwi tabuk khai tokti khuklai rwnai ta oro. Tokti bo chikon chikon. Hey, nai phai. Ui. Phai nai phai nai khan tokti. Ek, ek, ek hin. Ek, ek, ek. Toktwi baja. Omelette khaina. Mix khai gana. Oro donia gura rwjak, som kisa rwjak, jira kisa rwjak, piyaj kisa rwjak, piyaj twisa rwjak. Sutwi obono omelette khainai ang tabuk. Tei tai moso gura kisa rwnai. Ani bwsa chai. Kisa. Yang mui nai gana. Ui. Bwtwi ongkhorkha, bwtwi se rwjakya, bwtwi ongkhoro. Tabuk kisa songjana kaham. Norok nokni milok se obo. Ta tongkha siro, hwnkhe tabuk gas o no omelette khai rwsinai. Gas o muchungwi paikha ang, hwnkhe obo bo tokha. Omo bai bajak sinai. Ani bwsa gan rwchabo sam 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 hino. Kotor wngkha. Kisa rakna nangkuk. Ui, tola khan khan. Mama, ta khai. Ang kokoi no pa, ma se phunung mama. Ma salai? Do ma salai, ma salai? Ijang na khon? A thik tongya bo. Bye bye. Bye bye.